ماشاءاللہ، بڑی تیزی نال کم جاری ہے جی گنچور روڈے نا۔ کنکریٹ پاپے سٹی ہے، تے ادا ہی پاپا جانے تے نال ہی مارنے جی غاز۔ اگے ٹریکٹر لگے تے پچھے انہاں نے نال ہی رولا لگا۔ رولا اس کنکریٹ اور بجری کی پریس کری رہیا ہے۔ پیمائش کیا ہے اس نی؟ 1 کلومیٹر۔ تے چوڑائی اس نی کیا ہے؟ چوڑائی 10 فٹ ہے۔ ایہ روڈ جیڑی نا بنائی سی، ایہ کل بنائی سی۔ اس نی صورت حال چیک کری کنو نا، اتھوں ہن گڈیاں ایزیلی گزری تے جائی سکنے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہوں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی ایک نوی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے موجود ہاں جی میں خادم آباد چوک وچ۔ چیک کرو جی خادم آباد بازار نا ویو۔ اس ویلے دیہاڑی نا ٹائم ہے، تساں تکنے ہوسو عوام اتھا آئی رہی ہے جی بڑے بڑے دوروں شاپنگ کرنے واسطے۔ روڈ جانی ہے جی اگے بلتھی آلی سائیڈ، ادھروں جانی ہے جی اگے خادم آباد آلی سائیڈ، ادھروں روڈ جانی ہے جی اگے گنچور انکر آلی سائیڈ۔ ادھر تساں تکنے ہوسو روڈ نی صورت حال آلموسٹ ہی ٹھیک ہے، ادھر روڈ نی صورت حال مین A1 ہے۔ جیسے ہی اگے میں منہ کرنا ہے نا اس سائیڈ، ادھر روڈ نی صورت حال بالکل ہی خراب ہے جی، بالکل ہی خراب ہے۔ روڈ ترٹی بھجی ہوئی ہے۔ سو تساں اتھا تکنے ہوسو عوام اپنے موٹر سائیکل اتھا کھڑے کری نا تے اگے جائی رہیا۔ جیسے او اتھوں نیچے لانے نا، انہاں نے موٹر سائیکلاں نے ٹائر ہوئی جانے پنچر۔ تے روز پھر عوام اتھا پنچر لوانی رہیا تے میں پھر کم مہنگا پئی جانا۔ پچھلے دن اساں روڈ چیک کرائی سی، اس ویلے تے روڈ نی حالت جیہڑی ہے سی، او تے بہت ہی بری سی۔ اج میں سنتا ہے کہ اس روڈ پر کوئی کم شم شروع ہویا۔ تے میں آخیا چلو جلنے آں، چیک کری اچھنے کہ روڈ نا کم کتھا تک پہنچیا اور روڈ کی کس طرح نا بنایا جائی رہیا۔ او کارپٹ بنائی رہے، لک آلی بنائی رہے نارملی، یا کنکریٹ آلی بنائی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ دعا کری رہیا کرو۔ اور جناب، اج کیڑے دورے؟ اج اساں گنچور روڈ ہے۔ ماشاءاللہ، گنچور روڈ نا کم جاری ہے، ماشاءاللہ، وعدے مطابق صحیح کرنے پئے کم اپنا۔ چیک کیتی نے؟ کیٹیگری نا ٹھیکا، اس کیٹیگری بھی ٹھیک بنانے پئے۔ غلط کرسن تاں آپوں جواب دیو، سمجھا دنیا پر۔ وزٹ کیتا نے کوئی اس روڈ؟ میں نہیں کیتا، میں شام تک کرساں، کل تساں پھر دوبارہ ملاقات۔ کل ہوسی؟ انشاءاللہ۔ کل تو مکمل ہو جاسی۔ اج انہاں کی بہوں نا بنائی رہتا ہے۔ مکمل ہونے توں بعد رزلٹ نا پتہ لگنا نا۔ ظاہر صاحب اپنی روڈ بنوائی ہوئی ایک بلتھی۔ دھوڑ مٹی کرنے پئے سارا۔ اور سناؤ، خادم آباد سناؤ۔ خادم آباد ٹھیک ہے۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ کم کاج اچھے ہیں، تقریباً پہلے ایسے نہیں ہے، مگر پھر مہنگائی نی وجہ سے۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں گنچور آلی سائیڈ سروں خادم آباد نے سٹارٹنگ پوائنٹ پر۔ تے اتھوں خادم آباد بازار شروع ہوئی جانا ہے گنچور آلی سائیڈ سروں۔ تے اتھوں تساں اپر چلے جاؤ تے توڑ تساں خادم آباد مین بازار ہی پہنچی جانے ہو۔ سو اساں جلنے آں جی اس روڈا پر اور تساں چیک کرانے آں جی اس روڈ نی صورت حال کہ اس روڈ پر صورت حال کیا ہے۔ سٹارٹنگ پوائنٹ پر تے روڈ نی صورت حال ہے، او تے بہت ہی زیادہ خراب ہے۔ اتھا تساں کی بٹے اکھڑے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ تے پتہ اتھا چلنا ہے کہ بجری اتھا انہاں کوئی ایکسٹرا وغیرہ بائی ہے، جتھا کھڈے زیادہ سن، بٹے زیادہ اکھڑے سن، اتھا انہاں کوئی بجری شجری سٹی ہے۔ رولا اس نے اپر پھیریا نے، انہاں بٹیاں کی انہاں پریس وغیرہ کیتا ہے۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو جی؟ صحت ٹھیک ہے؟ تے ہن مشین کتھا تک پہنچی ہے، کنکریٹ کتھا تک بائی رہے، اس گلا نا کوئی نہیں پتہ۔ تے ہن ذرا اساں اتھا اپر جاساں تے پھر اساں کی پتہ چلسی کہ صورت حال کیا ہے۔ باؤنڈری لین وی انہاں لائی ہے جی، ادھر کھبے ہتھ آپڑی لائی نا تے ادھروں سجے ہتھ آپڑی وی انہاں لائی ہے۔ اے نا جیڑی لین لائی نا، اے سفیدی نال لائی نے کہ اساں جیڑی روڈ بنانی نا، او اتھا تک بنانی ہے، اس توں اگے نہیں بنانی ہے۔ تے جیسے میں ویڈیو لائی سی، اس توں دوئے دیہاڑے اس روڈ نا کم شروع ہوئی گیا سی۔ جیسا کہ اگے ایک پاپا ہور ملے سن، او بھائی وی دسنا ہے کہ اس روڈ نا کم کل شروع ہوئی جاسی۔ دوئے دن اساں اتھا آئے آں تے واقعی روڈ نا کم سٹارٹ ہوئی گیا سی۔ اے دا پاپے لگے ہوئے جی، کم کاج اتھا کری رہے۔ تے اے دا ہے جی لک آلی مشین، اس نے ذریعے اتھا لک ماری جانی ہے۔ تے پھر او پاپے اس نے اپر بجری سٹنے۔ رولا وی اتھا سٹارٹ ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اے پاپا ہور، انہاں نال پچھے لک آلی مشین ٹینکی آ، اے فوارے آلی اتھا بائی رہے جی لک، تے نال ادھروں ٹریکٹر ہور وی آئی رہیا، اے آنی رہیا بجری۔ کیونکہ اس روڈا پر ساری بجری پینی ہے، تے بجری نا سارا کم ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ جی؟ کیا ناں ہے؟ ٹھیک، کہڑی جگہ سو؟ ہم سو؟ مقامی اتھا نے ہو؟ تے روڈ بنائی رہے ہو؟ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے؟ تریا دیہاڑا آ۔ اج مکمل ہوئی جاسی؟ اے روڈ کتنی سی ہے؟ 1 کلومیٹر ہے۔ استاد فوارا اتھا ماری رہے اور فوارے نے اپر اتھا بجری سٹی رہے۔ تے اے فوارا جا ماریا جائی رہیا جی، اور نال نال ماریا جائی رہیا۔ تے اس نے اپر ہی نال نال بجری سٹی جائی رہی ہے۔ تے ادھروں پاپا پریس کری رہے تاکہ لک جیہڑی ہے جی او صحیح باہر نکلی اچھا۔ تے باقی پاپے نے پوڑیا ہویا راڈ، راڈ نے ذریعے اتھا فوارا ماری رہے۔ اس لکا کی گرم گرم رکھیا جانا، تے نال تساں ویکھنے ہوسو اس نے نیچے اگ وی لگی ہوئی ہے، تے اگ ظاہر ہے اس لکا کی گرم رکھنی ہے، کیونکہ ایہ لک جیہڑی پینی ہے جی او گرم گرم ہی پینی ہے۔ اگر لک گرم نہ ہوئے پھر ظاہر ہے ایہ لک باہر نہیں نکلنی ہے جی۔ گنچور روڈ نے انکر والے لوکاں نیاں موجاں ہو گیاں جی۔ ہن او نسو نس جاسن، انہاں کی کوئی مسئلہ پریشانی نہیں ہوندی ہے۔ ماشاءاللہ، بڑی تیزی نال کم جاری ہے جی گنچور روڈے نا۔ کنکریٹ پاپے سٹی ہے، تے ادا ہی پاپا جانے تے نال ہی مارنے جی غاز۔ غاز نا سپیشل ہے بڑا جا، بجری کی پریس کرنا، تے نال اتھا بنا سٹی ہونا۔ ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ یہ بڑے عرصے تو بعد اس طرح نی روڈ بنی رہی ہے جی ہتھاں نال۔ اگے روڈ جیہڑی بنی ہوئی سی نا، او کارپیٹ بنی ہوئی سی۔ تے ہن فکس پکی روڈ بننی ہے جی۔ واہ جی واہ۔ او پاپا ٹریکٹر والے، اس نے پچھے لگی ہوئی ہے ٹینکی لکے آلی۔ کمال ہو گیا جی، کمال ہو گیا، ماشاءاللہ۔ بڑی تیزی تے بڑی جلدی اے کم ہو جاسی ہے مکمل۔ تے باقی ہے کہ عوام اتھوں جیہڑی لنگھی تے جائی رہی ہے، جنہاں اگے پچھے جانا، انہاں کی مشکلات نا سامنا کرنا پینا۔ ایسے اگر بیک سائیڈ تو جانا، اتھوں موٹر سائیکلاں واسطے تے ایزی ہے، پر گڈیاں واسطے ہے کہ مشکل ہے۔ انہاں کی انتظار کرنا پینا۔ تے ویکھو، اے نال ہی رولا وی پھری رہیا جی۔ اس بجری کنکریٹ کی، لک کی پریس کری رہیا تاکہ روڈ صحیح بالکل پلین ہوئی جائے، اس نے اپر جے لک پے وی نا، او اکھڑے نہ۔ اے بڑا سموتھلی جائی رہیا جی، آرام سکون نال جائی رہیا۔ سو چیک کرو جی، کسا اس کی پریس کری رہے۔ اگے ٹریکٹر لگے تے پچھے انہاں نے نال ہی رولا لگا ہے۔ اچھا، کارپیٹ روڈا پر لک بانے ہونے، اس نے پچھے رولے کھلتے ہونے۔ اس طرح بالکل اس روڈا پر وی رولا کھلتا ہویا اور اس کی پریس کری رہیا۔ رولا ایسا کنکریٹ اور بجری کی پریس کری رہیا۔ نیچے انہاں بائی سی ہے لک، اور اس لکے پر انہاں کنکریٹ بائی ہے۔ تے ایسا چیک کرو جی، بالکل اس ویلے اے روڈ خادم آباد کول پہنچی گیا، تے ہور تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ لگسی ہے، تے روڈ بالکل اے مکمل ہوئی جاسی ہے۔ پچھے اے روڈ بنائی ہے، تو اتھے جلساں اور چیک کراساں کہ روڈ اتھے انہاں بنائی کیسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا نام ہے پاپے دا؟ نام محمد حسین۔ جی۔ کیا جا سو؟ خانیوال تو۔ خانیوال سو۔ جی۔ پچھے یہ روڈاں بنیاں سن خادم آباد، بلاٹھی، اس روڈا پر تساں کم کری رہے سو؟ جی، مکمل میں ہی کم کیتا ہے۔ تے ہن گنچور روڈ شروع ہوئی ہے، اتھے تساں کم کری رہے ہو؟ انشاءاللہ اج 2 تاریخ ہے، 2 تاریخ نوں کلیئر دینا، شام میں 5 بجے۔ کلیئر دینا ہے؟ جی۔ تے روڈ کتنی ہے؟ پیمائش کیا ہے اس نی؟ اس نی پیمائش ہے کلومیٹر۔ 1 کلومیٹر؟ جی۔ تے چوڑائی اس نی کیا ہے؟ چوڑائی 10 فٹ ہے۔ 10 فٹ ہے؟ 10 فٹ چوڑائی ہے، شولڈر ہے تقریباً۔ ٹھیک ہے یار، باقی بعد ظاہر ہے کنکریٹ سائیڈاں پیسی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ گڈ ہے یار۔ بہت اچھا روڈ بنتا ہے جی۔ جی۔ پہلے بھی بنایا، بہت اچھا روڈ بنایا۔ تدوں تو کارپیٹ بنتی ہے نا؟ جی، جی۔ تو ہن جی تساں بنائی رہے ہو ہتھاں نال؟ جی سر۔ ٹھیک ہے، کیا ہن گڈی نا اگے گیئر لگی گیا جی؟ اے ساڈی گڈی کیا ہے؟ اے گیئر نہیں ہے جی، لیور ہی اک اگے تے اک پچھے۔ ہاں، اگے کرو تاں اگے جاسی ہے، پچھے کرو تاں پچھے جاسی ہے۔ او اگے جاسی، پچھے کرو تاں پچھے کر جاسی۔ اے لیور والا ذرا کر دو کیمرہ۔ اگر اساں اس پر ڈڈیال جانا ہویا تے؟ اے ذرا لیور ول کر سو کیمرہ، میں چیک کراساں تساں۔ جی۔ اے کیمرہ لیور ول تھلے کر سو نا۔ جی۔ تساں کی چیک کراساں کہ کنج چلنا پیا۔ ٹھیک ہے۔ تھلے کر سو، تھلے۔ اے چیک کرو جی، استاد ہوراں پچھے کیتا اسی کی۔ اے لو جی، اگے گیا۔ اگے جا۔ تاں اگے جاسی ہے۔ ہن سب چیک کرو جی، اگے جائی رہیا۔ جی۔ ایسا اسی بیک کرنے۔ ہاں جی، بس۔ اے بیک کرو جی۔ اے لیور تے جانا اگے پچھے جی۔ ٹھیک ہے جی، گیئر نہیں ہے۔ کوئی گیئر نہیں اسدا، کوئی اسدا کلچ نہیں، کوئی ایہدی بریک نہیں۔ خالص لوہا اے۔ خالص لوہا ہے جی۔ کمال ہوئی گیا جی۔ تاں لیبر اساں چیک کیتی اے، اتھے مکس رکھی ہوئی نے، کیا وجہ؟ غریب لوک مزدوری کرنے نے۔ ٹھیک۔ لیبر تاں ہی ہے۔ تاں ماشاءاللہ صاحب، چیک کرو جی، اس طرح اساں لگنا جی، خادم آباد کراس وچ آلموسٹ پہنچنے والے آں۔ ہن اے کری نے بریک کیا کہ استاد نے نال اپنا کم ٹورنا، استاد نا کم کلیئر ہوسی، تاں پھر ذرا اسی کے کیا کرسن ہے۔ کہڑے کہڑے علاقے پھرے ہوئے؟ بہوں علاقے پھرے ہاں جی۔ پورے کشمیر۔ ٹھیک ہے۔ پورے جنوبی پنجاب اس طرح جی۔ اے شہزادہ جانا نال؟ نہ۔ نوکری ہے، ایک نوکری چھڈی، ہزاراں نوکریاں تیار ہوسن جی۔ اور کیا کیا کم کرنے ہو اس تو علاوہ؟ اور کم ٹرالا 22 ویلر چلانے ہاں جی۔ اچھا، وہ بھی چلانے ہو؟ جی۔ مطلب کمال ہی ہے۔ آل راؤنڈر ہو پھر؟ آل راؤنڈر جی۔ باقی کہڑا علاقہ تساں پسند آیا؟ علاقہ اساں کی بہوں کشمیر پسند آیا، اتھے 5 سالاں تو پرانے آئے جی۔ انشاءاللہ زندگی رہی تے کشمیر اچ ہی کام کرنا، باہر نہیں کرنا۔ اچھا جی۔ بہت علاقے تکے نے، بہت علاقے تکے نے، پر اساں کی کشمیر بہت پسند آیا۔ کہڑا علاقہ آیا پسند کشمیر نا؟ پورا علاقہ کشمیر دا پسند ہے جی۔ کیونکہ اے سارا علاقہ جیہڑا ہے ڈڈیال تے، اے تے تقریباً پنجاب نال ملنا جلنا ہی ہے۔ ڈڈیال، خادم آباد، ڈگار، چکسواری بہت اچھا علاقہ ہے، انہاں سارے علاقے اچ کم کیتا ہے۔ الحمدللہ بہت اچھا علاقہ ہے جی۔ تے ہن اس تو بعد کہڑے علاقے جئی رہے ہو اگے؟ اتھے رہنا جی، کدے نہیں جانا۔ اتھے ساڑے کول پنج چھ کم ہے نے ہور، تقریباً 2 سال ہور لگی جاسن۔ او کہڑیاں روڈاں نے؟ اے بٹھلی والی ہے، بلاتھی والی ہے، اینکر والی اج ختم ہوئی جاسی۔ جی۔ اور جو پچھے بٹھلی والا روڈ ہے، او بناواں گے۔ روڈ ہی بٹھلی والا مکمل ہوئی گیا نا؟ اولا جیہڑا ہے روڈ، او وی شروع ہو رہا نا۔ اے جو جائی رہا چھترو؟ جی، چھترو والا۔ صحیح ہوئی گیا۔ فنڈ اوپن ہو رہا ہے جی۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ مڑ کے او شروع کر دینا جی۔ مین کہ 2 سال تساں اتھے ہی ہونا؟ انشاءاللہ جی، ساڈی تاں کوشش ہے اتھے رہواں گے جی۔ ہاں، اتھے ہی رہنا ہے۔ جی۔ واہ جی واہ، کمال ہوئی گیا جی۔ پاپے ہوراں کی علاقہ سکھائی گیا۔ بہت اچھا علاقہ ہے جی، بہت اچھے لوگ بھی بہت نے، اور عزت بھی بہت کردے نے۔ اتھے فیملی نال آئے ہو یا کلے ہی ہو؟ ہاں، کلے آئے ہیں جی، فیملی نہیں لے کے آندے جی۔ اساں چیک کیتا ہے، اتھے ساڑے ڈڈیال وچ، آزاد کشمیر وچ تے خادم آباد وچ اس طرح نی روڈ کافی ٹائماں سوں بعد بنی ہے۔ ویسے اج کل کارپیٹ روڈ ہی بننی ہے۔ تے کارپیٹ روڈ کیاں نہیں بنتی ہے؟ گورنمنٹ دا ایشو ہوندا ہے، اگر او کارپیٹ لکھ کے دے تو کارپیٹ کرنی پوندی ہے۔ اگر او، اس دا جڑا ناں اصل ہے، او TST آخدے نے۔ ٹھیک ہے۔ چھٹے والی، تسی چھٹے والی آخدے ہو، اصل ہے TST آخی جاندی گورنمنٹ دے کاغذ وچ۔ ٹھیک۔ TST پرانی بنیاد، اچھی بنیاد، ایہہ وی ٹھیک ہے روڈ۔ پہلوں اس طرح نی بنیاں ہونیاں سن۔ ہاں جی، پہلے پرانے روڈ ہی ہے نے، لیکن چند کم ہے نے، زیادہ اسفالٹ ہی ہے نے۔ ماڑے خیال جی کارپیٹ روڈ او دیتی جانی، جس نی تھوڑی پیمائش زیادہ ہووے، لمبائی زیادہ ہووے۔ 12 فٹ جی، 12 KPR آخیا جاندا، 12 فٹ جی۔ اس ویلے بالکل خادم آباد موڑے چ پہنچی ہے۔ یہ کراس وچ جائی رہے، ٹریکٹر کافی اگے چلا گیا ہے، تے پچھے اساں چیک کرو جی، فوارا ماری رہے، تے نال ہی کنکریٹ وغیرہ سٹی رہے۔ اس بجری کی اس لکے اپر، تے نال ہی پاپا اسی کی پریس کری رہے، تے باقی پچھوں رولے والے پاپا آئی رہے۔ اس بجری کی اس نے اپر پریس کری رہے۔ او پاپا جڑے ہیں جی او دا اپر ہے، تاں نال ہی پچھا سا چیک کرنے سو اے گڈیاں نی لگی گئی اتھے لین۔ ظاہر ہے ہن پوری روڈ ختم کرسن، تے فیر او پاپے اتھوں جائی سکنے اگے پچھے۔ ظاہر ہے ہن اتھوں اگے پچھے تاں جائی نہیں سکنے۔ اس روڈا کی اتھا تاں ہن نہیں چھوڑن گے، ظاہر ہے ہن خادم آباد موڑے ہی پہنچسی ہے، تاں فیر جائی تے ایہہ کم مکمل ہوسی ہے۔ تے ایہہ روڈ تقریباً ہوسی ہے 12 فٹ جڑی انہاں اتھا بنانی ہے۔ موٹر سائیکلاں آلے پاپے سا تکنے سو ایزیلی اتھوں او جائی رہے۔ پر جڑی مشکل اچھنی پی نا جی، او اچھنی پی ہے گڈیاں والیاں کی۔ تے سو گڈیاں جڑیاں آئیاں نا، او کھلتیاں وا او دا اپر۔ سو اس جا سوں نکلی تے ہن اگے جائی رہے ہیں جی گنچور والی سائیڈ، بل پیراں والی سائیڈ۔ او روڈ اساں چیک کرانے سا جڑی اے اتھے بنائی ہے۔ اے روڈ جڑی انہاں بنائی سی، اے کل بنائی سی، اس نی اساں صورت حال چیک کری کناں۔ اتھوں ہن گڈیاں ایزیلی گزری تے جائی سکنیاں۔ اس نے اپر ماڑے خیالے فیر فوارا مارسن تے اس نے اپر نکی بجری یا ریت سٹسن ہے۔ تاکہ اے روڈ کولی ہوئی جائے، موٹر سائیکل کی پریشانی نہ ہوئے۔ ظاہر ہے جڑی انہاں بجری بائی، اے تاں بجری اکھڑی جاسی ہے، کوئی بریک مارسی ہے تاں۔ ویسے اتھوں موٹر سائیکل گڈیاں صحیح نہیں لنگنے، کیونکہ اے ہے کھوری۔ تاں روڈ اسے ویلے سموتھ ہونی ہے جسے اس کی کولا کیتا جائے۔ اے ہن روڈ پوری مکمل ہوسی ہے، خادم آباد موڑے تک جاسن ہے۔ جسا مڑی واپس اسن فیر اس نے اپر فوارا مارسن۔ تے فیر اس نے اپر ریت سٹسن، فیر اے روڈ کولی ہو جاسی ہے جی۔ عوام نسو نس جاسی ہے، اسی کوئی پریشانی نا سامنا نہیں کرنا پین گیا۔ بنی گئی؟ واہ جی واہ، تکو نا عوام کسا خوش ہوئی وی ہے، نسو نس جائی رہی ہے۔ ایک تاں مشین ٹینکی اگے جائی رہی سی ہے خادم آباد نی طرف فوارے والی۔ تے دوسری ٹینکی اتھا اداخی انہاں لائی ہے، اس نے نیچے انہاں اگ بالی وی ہے۔ اے ہن ٹینکی اوہ ہے جڑی اس نے اپر ماری جاسی ہے۔ سو اے ٹینکی ملکاں نی روڈ ہے، کول ہے۔ سارا مٹیریل جو آیا سی او اتھے ہی انہاں رکھیا سی ہے، کیونکہ اے جگہ کھلی سی ہے اور باٹھی سی ہے۔ او پار سا چیک کرنے سو اے ٹینکیاں، اور ٹینکی نے نال ہی سا تکنے سو اے ڈرم، اس وے کتھے نظر آئی رہے سن۔ اے ڈرم او ہے جنہاں نے اندر ہونی ہے لک، تے لک والی اتھے ٹینکیاں جڑیاں ہیں او ترے ہیاں۔ اتھے تک تاں اساں آئے ہیں، اتھے تک انہاں جڑی بجری سٹی ہے، اے موٹی سٹی ہے۔ اس تو پچھے انہاں کم کری اڑیا، اتھے انہاں پچھے نکی بجری سٹی ہے۔ او روڈ ہن اوکے ہے، اتھا ریت وی نہیں بان گے، نکی نکی بجری سٹسن ہے، ہلکی ہلکی اس طرح نی۔ او جیہڑی انہاں روڈ بنائی نا، او اج بنائی آ نے۔ اس نے اپر اجا نکی نہیں سٹی نے، ذرا فر دوبارہ فوارا مارسن نا، تاں فوارے نے اپر نکی سٹسن نا، تاں فر روڈ جائی تے مکمل ہوسی آ۔ اج انہاں کم شروع کیتا نا، او اس جا سوں انہاں کیتا، اے تاں پتہ چلنا پیا، کیونکہ کل جو انہاں کیتا نا، او کم انہاں مکمل کیتا، روڈ انہاں مکمل کیتی ہے۔ تے ہن مڑی تے دوبارہ اتھا اسن نا واپس۔ فر نکی بجری سٹسن ہے، لک بائی تے۔ اے اساں چیک کرو جی، ٹینکی لکے آلی، لکڑیاں اتھے انہاں لائیاں وا۔ اے لک ہن گرم ہوئی رہی ہے، ظاہر ہے لک جیہڑی بائی جانی نا، او گرم گرم بائی جانی ہے۔ تے او پاس اساں چیک کرنے سو، او ہوئی ہوئی ہے ٹھڈی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کدھر جلے او؟ بازار جانے سو؟ چھٹی کیتی نے، میں نا موجاں ہوئیاں۔ کوئی بٹے چبھڑے تے نہیں نا؟ روڈ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، فر دونے جاؤ۔ ہن تاں پیدل ٹرنے آلیاں واسطے وی روڈ میں نا صحیح A1 ہوئی گئی جی۔ کوئی بٹا نہیں، کھبنا کوئی نی ہے، نہ نکا تے نہ بڑا۔ تاں اس ویلے اساں پہنچ آئے ہاں جی، آلموسٹ ہی گنچور کول۔ ادھر ہے جی میرا گنچور، تاں ادھروں اگے ہے جی مین گنچور۔ تاں اس ویلے اساں اس نے کراس وچ موجود ہاں، موڑ وچ موجود ہاں۔ ساڑا روڈ مکمل ہوئی ہے۔ اس تو تھوڑی جی اگے جاؤ نا تاں اگے آ جانا جی انکر بند۔ انکر بندا پر روڈ آلریڈی بنتی ہوئی ہے۔ اتھا انہاں کی بنانے نی ضرورت ہی کوئی نی سی۔ انکر بندا سوں جیسے ہی اگے اچھو نا، تاں اتھا روڈ انہاں بنانی سی، روڈ اتھی خراب سی ہے۔ ہن تاں ماڑی مرضی ہے کہ اتھی واپس چلا جاں، کیاں کہ اگے روڈ ذرا سیم ٹو سیم اسے طرح سی، او پار اساں کی مسجد نظر آئی رہی سی، اس مسجد سوں اے روڈ شروع ہوئی سی۔ سو اساں ہن اتھوں واپس ہوئی رہے ہیں تاں مڑی جائی رہے ہیں جی خادم آباد نی طرف، جدھروں اساں آئے ساں۔ ہن اساں چیک کرو جی روڈ نی رونق، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری لگی رہی۔ روڈ نی رونق وی اسے ویلا بننی، اچھا روڈ بنتی ہوئے، نہ بنتی ہوئے نا تاں روڈ وی بھیڑی جی لگنی ہے، سوہنی نہیں لگنی ہے۔ ہن اتھوں عوام جڑی جانی نا، او وی میں نا خوش ہوئی تے جانی ہے۔ کوئی انہاں کی رونا نہیں اچھنا پیا، کوئی غصہ نہیں اچھنا پیا۔ اگے غصہ اچھنا سی نے، اگے روڈا پر پینے سن نا تاں انہاں دل ایہہ کرنا سی کہ موٹر سائیکل اتھے کھلائی اڑاں تے اتھوں پیدل ٹری پاں۔ ہن اس طرح سسٹم کوئی نی ہے۔ ہن میں عوام سمائل دینی جانی ہے، سمائل دینی جانی ہے۔ لکے نی چمنی وچوں کسا دھواں نکلی رہیا۔ مین کہ اتھے لک ہوئی رہی ہے جی گرم، نیچے اس نے لگی ہوئی ہے اگ، تے اپروں نکلی رہیا ہے دھواں۔ تے دھواں اسے ویلے نکلنا، جسے نیچے لگی ہوئی ہے اگ، لک ہوئی ہوئی ہے گرم۔ پاپے ہن جڑے گئے نا اگے روڈ والے، او مڑی تے ہن واپس اچھنے ہوسن، انہاں جڑی روڈ بنانی نا ہن دوبارہ جا سٹارٹ کرنا نا کم، او اس جا سوں سٹارٹ کرسن۔ اتھا انہاں نکی نکی بجری بانی ہے۔ اے روڈ جڑی ہے نا، سیم ٹو سیم اس روڈا جی ہوئی جاسی جسے پچھے۔ اجا روڈ کھوری ہے تے اسی کرسن کولیاں، تے کولیاں کس طرح ہوسی ہے؟ جسے اس نے اپر نکی نکی بجری پیسی ہے۔ تے رکشے والے پاپے وی اتھوں جائی رہے۔ ماشاءاللہ، نہ بریک لگنی پئی تے نہ کچھ، نسو نس جائی رہے۔ نہیں صحیح بنتی۔ ہاں ہاں۔ چاچا ساڑے آخنے اے روڈ نہیں کھلنی ہے۔ میں آخیا جسے ہن بارش پیسی نا، تے اسے ویلا پتہ لگسی کہ روڈ کھلنی یا نہیں کھلنی۔ ظاہر ہے اساں پہلے تاں کچھ وی نہ آخی سکنے جی۔ اس روڈے ویسے ڈونگیاں کرنا چاہینا سی ہے۔ اگر سائیڈاں اس نے پکیاں کرن، کنکریٹ وغیرہ بان، فیر حالات کوئی دسنے کہ روڈ کھلی جاسی ہے۔ اے ہن ظاہر ہے روڈ بنسی ہے تو پتہ لگسی ہے کہ اس نے سائیڈاں والی پکیاں ہوسی ہے یا نہیں ہونی ہے۔ یہ روڈ نا شہزادہ لگا ہوا ہے روڈے پر، روڈ کی پریس کری رہا ہے، نیچے دبی رہا ہے۔ لک جڑی اتھا انہاں بائی سی، اس نے اپر جڑی بجری پئی وی ہے، اسی کی۔ لو جی، فائنلی اساں اس جگہ پہنچی آئے جتھوں اساں اپنی ویڈیو کیتی سی ہے سٹارٹ۔ اساں چیک کرو جی، عوام انتظار کری رہی ہے، گڈیاں موٹر سائیکلاں رکے گئے، روڈ مکمل ہوئے، سائیڈ لبھے اساں کی، راہ لبھے تاں اساں اتھوں گزری تے اگے جا کے، اگے راہ ہویا ہوا بند، تاں صرف عوام اگے پچھے جائی کوئی نی سکنی ہے۔ تاں باقی ہن اساں کرساں ویڈیو اپنی نا اختتام۔ اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معافی، تاں بہت جلد کسے نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔